ܒܫܡ ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ، ܐܡܝܢ. ܩܠܐ ܕܡܟܪܙܬܐ ܕܒܗܪܐ ܡܢ ܡܕܢܚܐ، ܩܪܝܬܐ ܘܡܠܦܢܘܬܐ ܡܢ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܘܡܢ ܦܘܫܩ̈ܐ ܘܬܫܥܝܬܐ ܕܐܒܗ̈ܬܐ ܩܕܝܫ̈ܐ ܕܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ ܘܕܟܠܗ ܡܠܦܢ̈ܐ ܕܥܕܬܐ ܫܠܝܚܝܬܐ. ܫܡܥܢ̈ܐ ܘܦܪ̈ܓܢܐ ܚܒܝܒ̈ܐ، ܫܠܡܐ ܕܡܪܢ ܘܦܪܘܩܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܗܘܐ ܥܡ ܟܠܘܟܘܢ ܐܝܟܐ ܕܒܚܝܐ ܝܬܘܢ. ܐܝܬܠܝ ܗܝܒܝ ܕܝܬܘܢ ܨܦܝܝ ܘܡܪܝܐ ܒܪܟ ܠܘܟܘܢ. ܩܐ ܐܕܝܘܡ ܒܬ ܗܡܙܡܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܒܘܬ ܡܬܠܐ ܕܚܕ ܐܢܫܐ ܥܬܝܪܐ ܘܠܥܙܪ، ܠܦܘܬ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܠܘܩܐ. ܩܕ ܐܗܐ ܡܬܠܐ ܐܚܟܝ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܠܘܩܐ ܡܕܟܘܪܐ ܝܠܗ، ܐܢܐ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܐܚܪ̈ܢܐ ܡܬܝ ܘܡܪܩܘܣ ܝܘܚܢܢ ܠܐ ܝܢܐ ܡܕܟܘܪܐ. ܐܢܢܩܝܬܐ ܕܐܗܐ ܡܬܠܐ ܒܬ ܗܡܙܡܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܐܝܟ ܕܒܐܬܝܐ ܝܠܗ، ܩܡ ܟܠ ܚܕ ܡܢܕܝ ܒܬ ܩܪܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܡܬܠܐ ܕܐܢܫܐ ܥܬܝܪܐ ܘܠܥܙܪ، ܠܦܘܬ حسب إنجيل لوقا، ܩܦܠܐܘܢ ܕ16، ܓܪܓܐ ܕ19 ܗܠ 31. ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܥܬܝܪܐ ܟܐ ܠܒܫ ܗܘܐ ܟܬܢ ܐܪܓܘܢܐ، ܟܠ ܝܘܡܐ ܟܐ ܚܝܐ ܗܘܐ ܓܘ ܒܘܣܡܐ. ܚܕ ܡܣܟܢܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܫܡܗ ܠܥܙܪ، ܡܠܝܐ ܡܢ ܕܪ̈ܒܬܐ. ܫܡܗ ܡܠܝܐ ܡܢ ܕܪ̈ܒܬܐ، ܡܘܬܐ ܗܘܐ ܩܡ ܬܪܥܐ ܕܗܘ ܥܬܝܪܐ. ܟܐ ܫܗܘܬ ܗܘܐ ܕܡܠܐ ܗܘܐ ܟܝܣܗ ܡܢ ܦܪܬܘܚܐ ܕܢܦܠܝ ܗܘܐ ܡܢ ܦܛܘܪܐ ܕܗܘ ܥܬܝܪܐ، ܐܘܦ ܟܠܒ̈ܐ ܟܐ ܐܬܝ ܘܠܟܚܝ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܕܪ̈ܒܬܗ. ܡܝܬ ܠܗ ܗܘ ܡܣܟܢܐ، ܠܘܒܠ ܠܗ ܡܠܐܟ̈ܐ ܠܕܦܢܐ ܕܐܒܪܗܡ. ܐܘܦ ܗܘ ܥܬܝܪܐ ܡܝܬ ܠܗ ܘܦܝܫ ܠܗ ܩܒܝܪܐ. ܓܘ ܓܗܢܐ ܟܕ ܗܘ ܓܢܓܘܪܐ ܡܘܪܡ ܠܗ ܥܝܢ̈ܗ ܡܢ ܪܚܩܐ ܘܚܙܐ ܠܗ ܠܥܙܪ ܕܦܢܐ ܕܐܒܪܗܡ، ܡܘܩܘܚ ܠܗ ܒܩܠܐ ܪܡܐ ܘܐܡܝܪܗ: ܝܐ ܒܒܝ ܐܒܪܗܡ، ܪܚܡ ܥܠܝ ܘܫܕܪ ܠܥܙܪ ܛܡܫ ܪܫܐ ܕܨܒܥܗ ܓܘ ܡܝ̈ܐ ܡܬܪܐ ܠܗ ܠܫܢܝ، ܣܒܒ ܓܢܓܘܪܐ ܝܘܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܠܗܒܐ. ܓܘܘܒ ܠܗ ܐܠܗ ܐܒܪܗܡ: ܒܪܘܢܝ، ܕܟܘܪ ܕܐܢܬ ܩܘܒܠ ܠܗ ܒܘܣܡܐ ܒܚܝܘܗ، ܠܥܙܪ ܩܘܒܠ ܠܗ ܓܢܓܪ̈ܐ ܒܚܝܘܗ. ܐܕܝܐ ܐܢܬ ܓܢܓܘܪܐ ܝܘܬ، ܗܘ ܡܢܝܘܚܐ ܝܠܗ. ܥܠ ܟܠܗ ܐܢܐ، ܐܝܬ ܗܘܬܐ ܓܘܪܬܐ ܡܬܘܬܐ ܒܝܠܢ ܒܝܠܘܟܘܢ. ܗܕܟܐ ܐܢܝ ܕܒܥܝ ܡܢ ܠܐܟܐ ܥܒܪܝ ܠܟܣܠܘܟܘܢ ܠܐ ܡܨܝ، ܘܐܢܝ ܕܡܢ ܟܣܠܘܟܘܢ ܒܥܝ ܕܐܬܝ ܠܟܣܠܢ ܠܐ ܡܨܝ. ܐܡܝܪܗ ܠܗ: ܦܪܦܘܠܐ ܝܘܢ ܒܝܘܟ ܒܒܝ، ܫܕܪ ܠܥܙܪ ܠܒܝܬܐ ܕܒܒܝ، ܣܒܒ ܐܝܬܠܝ ܚܡܫܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܐ، ܫܒܘܩ ܕܐܙܠ ܡܕܥ ܠܗܝ ܕܠܐ ܐܘܦ ܐܢܝ ܐܬܝ ܠܕܐܗܐ ܕܘܟܐ ܕܓܢܓܪܐ. ܐܡܝܪܗ ܠܗ ܐܒܪܗܡ: ܐܝܬܠܗܘܢ ܡܘܫܐ ܘܢܒܝ̈ܐ، ܫܒܘܩ ܫܡܥܝ ܐܠܝܗܝ. ܐܝܢܐ ܗܘ ܓܘܘܒ ܠܗ: ܠܐ ܒܒܝ ܐܒܪܗܡ، ܐܢ ܚܕ ܐܢܫܐ ܡܢ ܡܝ̈ܬܐ ܐܙܠ ܟܣܠܝܗܝ ܒܬ ܬܘܒܝ. ܓܘܘܒ ܠܗ ܐܠܗ ܐܒܪܗܡ ܘܐܡܝܪܗ: ܐܢ ܠܐ ܫܡܥܝ ܠܡܘܫܐ ܘܠܢܒܝ̈ܐ، ܐܘܦ ܐܢ ܚܕ ܐܢܫܐ ܡܢ ܡܝ̈ܬܐ ܩܐܡ ܠܐ ܗܡܢܝ. ܐܗܐ ܝܗܘܐ ܐܗܐ ܡܬܠܐ ܕܐܢܫܐ ܥܬܝܪܐ ܘܠܥܙܪ. ܩܡ ܟܠ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܐܗܐ ܡܬܠܐ ܩܕ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܬܪܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܝܢ ܒܬܪܝ ܬܗܪ̈ܐ ܕܐܢܫ̈ܐ، ܝܢ ܒܬܪܝ طبقات ܕܚܝܘܬܐ ܕمجتمع، ܝܢ ܬܪܝ ܕܘܢܝ̈ܐ. ܚܙܝܡܘܢ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ، ܕܐܟܝ ܟܐ ܠܒܫ ܗܘܐ ܐܗܐ ܥܬܝܪܐ. ܥܬܝܪܘܬܗ ܘܚܝܘܬܗ ܟܐ ܦܝܫܐ ܗܘܐ ܚܙܝܬܐ ܓܘ ܬܪܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܓܘ ܡܐܟܘܠܬܐ ܘܓܘ ܠܒܫܬܐ. ܟܠ ܝܘܡܐ ܟܐ ܚܝܐ ܗܘܐ ܓܘ ܒܘܣܡܐ، ܠܒܫ ܗܘܐ ܓܘܠ̈ܐ ܕܟܬܢ، ܝܥܢܝ ܓܘܠ̈ܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܓܘܪ̈ܢܐ، ܐܢܫ̈ܐ ܡܝܘܩܪ̈ܐ، ܓܘܠ̈ܐ ܕܡܠܟ̈ܐ. ܘܟܠ ܝܘܡܐ ܐܗܐ ܥܬܝܪܐ ܟܐ ܫܚܠܦ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܓܘܠ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܐܗܐ ܠܥܙܪ ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܐܘܦ ܚܕ ܣܕܪܐ ܕܠܒܫ ܗܘܐ ܠܗ. ܚܙܚ ܡܣܟܢܐ ܠܥܙܪ، ܩܡ ܟܠ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܩܐ ܓܗܐ ܩܕܡܝܬܐ ܡܪܢ ܡܕܟܘܪܐ ܝܠܗ ܒܝܕ ܡܬܠܗ ܩܕ ܚܕ ܫܡܐ ܠܥܙܪ. ܗܡܫܐ ܡܬܠܗ ܫܡܐ ܠܐ ܡܕܟܪ، ܐܝܢܐ ܩܐ ܓܗܐ ܩܕܡܝܬܐ ܡܪܢ ܡܕܟܘܪܐ ܝܠܗ ܐܗܐ ܠܥܙܪ، ܩܕ ܝܗܘܐ ܡܣܟܢܐ. ܡܥܢܝܐ ܕܠܥܙܪ ܝܥܢܝ ܐܠܗܐ ܗܝܪܢܐ، ܐܠܗܐ ܟܐ ܣܢܕ. ܚܙܚ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܬܠܐ ܩܕ ܐܗܐ ܠܥܙܪ ܡܠܝܐ ܡܢ ܕܪ̈ܒܬܐ، ܘܓܠܕܐ ܕܐܗܐ ܡܣܟܢܐ ܠܥܙܪ ܝܗܘܐ ܕܪ̈ܒܬܐ ܕܝܗ. ܟܬܢ ܕܗܘ ܥܬܝܪܐ، ܚܕ ܦܝܕܐ ܠܐ ܥܒܕ ܩܐ ܕܝܢ، ܚܕ ܡܥܢܝܐ ܠܝܬ ܠܗ ܩܐ ܕܝܢ. ܐܝܢܐ ܟܠ ܕܪܒܐ ܘܟܠ ܡܚܝܬܐ ܡܢ ܒܪ̈ܝܢܬܐ ܘܕܪ̈ܒܬܐ ܕܠܥܙܪ، ܡܨܝܐ ܒܝܗܝ ܩܕܡܝܬܐ ܠܥܙܪ ܩܕ ܡܩܪܒ ܗܘܐ ܚܕ ܨܠܘܬܐ ܠܐܠܗܐ، ܘܚܪܬܐ ܐܗܐ ܕܪܒܐ، ܐܗܐ ܡܣܟܢܘܬܐ ܕܠܥܙܪ ܟܐ ܩܪܐ ܩܐ ܟܠܢ ܩܕ ܕܥܪܚ ܠܐܠܗܐ. ܐܝܢܐ ܗܘ ܥܬܝܪܐ ܘܐܘܪܚܐ ܕܠܒܝܫܬܗ ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܩܕ ܐܣܪ ܒܐܠܗܐ. ܡܢ ܣܒܒ ܩܡܘ؟ ܡܢ ܣܒܒ ܐܝܬ ܠܗ ܟܠ ܡܢܕܝ ܘܐܚܪܢܐ ܠܐ ܝܠܗ ܣܢܝܩܐ ܠܐܠܗܐ. ܥܬܝܪܐ ܐܝܬ ܠܗ ܟܠ ܡܢܕܝ ܘܠܝܬ ܠܗ ܫܡܐ. ܐܗܐ ܪܒܐ ܐܝܬ ܠܗ ܡܥܢܝܐ، ܡܢ ܣܒܒ ܐܝܡܢ ܕܡܪܢ ܡܕܟܘܪܐ ܝܠܗ ܫܡܐ ܕܐܗܐ ܠܥܙܪ، ܐܗܐ ܫܡܐ ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܩܕ ܪܒܐ ܐܝܬ ܠܗ ܡܥܢܝܐ، ܡܢ ܣܒܒ ܫܡܐ ܟܐ ܡܒܝܢ ܐܘܣܝܐ، ܟܐ ܡܒܝܢ جوهر، ܟܐ ܡܒܝܢ ܐܨܠܝܘܬܐ ܕܒܪܢܫܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܗܕܟ ܡܕܟܘܪܐ ܝܠܗ ܠܥܙܪ ܒܫܡܗ. ܡܢ ܣܒܒ ܐܘܦ ܫܡܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܢܫܐ ܝܕܥ ܠܗ ܚܕ ܐܢܫܐ ܒܫܡܗ، ܐܝܢܐ ܩܕ ܥܒܕ ܝܣܘܪ̈ܐ، ܩܕ ܥܒܕ علاقات، ܒܬܣܝܘܡ ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܐܝܢܐ ܐܗܐ ܥܬܝܪܐ ܩܕ ܠܝܬ ܠܗ ܫܡܐ، ܝܥܢܝ ܡܥܢܝܐ ܠܐ ܒܥܝܐ ܐܢܫ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܣܢܝܩܐ ܠܐܢܫ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܠܐ ܒܣ ܠܐ ܝܠܗ ܣܢܝܩܐ ܠܐܢܫ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܐܝܢܐ ܐܝ problem، مشكلة، ܒܘܫ ܓܘܪܬܐ ܩܕ ܠܐ ܝܠܗ ܣܢܝܩܐ ܠܐܠܗܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܗܕܟ، ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܬ ܚܙܚ ܠܗ ܩܕ ܠܝܬ ܠܗ ܫܡܐ ܘܐܝܬ ܠܗ ܟܠ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܠܐ ܝܠܗ ܣܢܝܩܐ ܠܐ ܠܐܠܗܐ ܘܠܐ ܠܐܢܫ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܚܙܚ ܩܕ ܓܪܓ ܒܬ ܐܬܐ ܫܘܚܠܦܐ، ܘܡܪܝܐ ܒܬ ܡܝܬܐ ܫܘܚܠܦܐ ܠܟܠ ܐܗܘܠ ܕܒܪܢܫܐ ܢܦܠ ܓܘܗ. ܐܢ ܓܘ ܡܣܟܢܘܬܐ، ܐܢ ܓܘ ܥܬܝܪܘܬܐ، ܐܢ ܓܘ ܡܪܥܐ، ܐܢ ܓܘ ܒܘܣܡܐ، ܐܢ ܓܘ ܥܪܩܬܐ، ܐܢ ܓܘ ܟܠ ܐܗܘܠ ܕܝܘܚ، ܡܪܝܐ ܒܬ ܡܝܬܐ ܦܠܛܬܐ، ܘܒܬ ܡܝܬܐ ܫܘܠܡܐ، نهاية ܕܟܠ ܚܕ وجع، ܟܠ ܚܕ ܡܪܥܐ ܕܝܢ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܬ ܚܙܚ ܠܗ ܐܗܐ ܫܘܚܠܦܐ ܓܘ ܚܪܬܐ ܕܡܬܠܐ، ܩܕ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܝܬ ܠܗ ܗܘ ܡܣܟܢܐ ܘܠܘܒܠ ܠܗܘܢ ܐܠܗ ܡܠܐܟ̈ܐ ܠܕܦܢܐ ܕܐܒܪܗܡ، ܐܘܦ ܗܘ ܥܬܝܪܐ ܡܝܬ ܠܗ ܘܦܝܫ ܠܗ ܩܒܝܪܐ. ܐܗܐ ܡܬܠܐ ܕܐܢܫܐ ܥܬܝܪܐ ܕܐܡܝܪܢ ܩܕ ܝܠܗ ܬܪܝ ܬܗܪ̈ܐ، ܬܪܝ ܦܨܠ̈ܐ ܕܐܢܫ̈ܐ. ܩܕ ܚܙܚ ܐܗܐ ܝܗܘܐ ܫܩܠܐ، ܐܗܘ حوار، dialogue ܒܝܠ ܐܘ ܥܬܝܪܐ ܘܐܒܪܗܡ. ܐܡܝܪܢ ܓܪܓ ܐܬܐ ܫܘܚܠܦܐ، ܘܡܪܝܐ ܟܐ ܡܝܬܐ ܠܗ ܫܘܚܠܦܐ ܥܠ ܚܝܘܬܐ ܕܝܢ. ܐܝܡܢ ܕܩܪܚ ܓܪܓܐ ܕ23 ܗܠ 25، ܩܕ ܓܘ ܓܗܢܐ ܐܡܪܐ، ܟܕ ܗܘ ܓܢܓܘܪܐ، ܝܥܢܝ ܥܬܝܪܐ، ܡܘܪܡ ܠܗ ܥܝܢ̈ܘܗ ܡܢ ܪܚܩܐ ܘܚܙܐ ܠܗ ܠܥܙܪ ܒܕܦܢܐ ܕܐܒܪܗܡ، ܩܕ ܐܗܐ ܝܗܘܐ ܫܘܚܠܦܐ ܓܘ ܚܝ̈ܐ ܕܗܘ ܚܡܐ ܕܐܠܗܐ، ܩܕ ܠܐܟܐ ܓܘ ܡܠܟܘܬܐ ܕܐܠܗܐ، ܥܬܝܪܐ ܓܢܓܘܪܐ، ܠܥܙܪ ܕܦܢܐ ܕܐܒܪܗܡ. ܡܘܩܘܚ ܠܗ ܒܩܠܐ ܪܡܐ ܘܐܡܝܪܗ: ܝܐ ܒܒܝ ܐܒܪܗܡ، ܪܚܡ ܥܠܝ ܘܫܕܪ ܠܥܙܪ ܛܡܫ ܪܫܐ ܕܨܒܥܗ ܓܘ ܡܝ̈ܐ، ܡܬܪܐ ܠܫܢܝ، ܣܒܒ ܓܢܓܘܪܐ ܝܘܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܠܗܒܐ، ܝܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܢܘܪܐ. ܓܘܘܒ ܠܗ ܐܒܪܗܡ: ܒܪܘܢܝ، ܕܟܘܪ ܐܢܬ ܩܘܒܠ ܠܘܟ ܒܘܣܡܐ ܒܚܝܘܟ، ܠܥܙܪ ܩܘܒܠ ܠܗ ܓܢܓܪܐ ܒܚܝܘܗ. ܐܕܝܐ ܐܢܬ ܓܢܓܘܪܐ ܝܘܬ، ܗܘ ܡܢܝܘܚܐ ܝܠܗ. ܡܢܕܪܫ ܩܕ ܐܡܪܐ ܥܡ ܟܠ ܕܐܗܐ ܐܝܬܢ ܚܕܐ ܗܘܬܐ، ܝܢ ܚܕ ܓܠܐ ܓܘܪܬܐ ܡܬܘܬܐ ܒܝܠܢ ܐܠܘܟܘܢ. ܐܗܐ ܓܠܐ ܝܢ ܐܗܐ ܗܘܬܐ، ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ، ܐܗܐ ܥܬܝܪܐ ܩܕ ܝܗܘܐ ܒܪܝܐ ܠܐܟܐ ܠܐܪܥܐ. ܡܢ ܣܒܒ ܩܡܘ؟ ܡܢ ܣܒܒ ܐܗܐ ܥܬܝܪܐ ܡܬܘܐ ܗܘܐ ܐܗܐ تفاوت، ܐܗܐ فرق، ܐܗܐ ܓܠܐ، ܐܗܐ ܗܘܬܐ ܒܝܠ ܚܝܘܬܐ ܕܝܗ ܘܚܝܘܬܐ ܕܠܥܙܪ ܕܝܗܘܐ ܪܘܦܝܐ ܩܡ ܬܪܥܐ ܕܒܝܬܐ، ܝܥܢܝ ܠܐ ܝܗܘܐ ܪܚܩܐ ܡܢܗ، ܝܥܢܝ ܝܘܡܐܝܬ ܗܡܫܐ ܦܠܛ ܗܘܐ ܥܒܪ ܗܘܐ ܡܢ ܬܪܥܐ ܕܒܝܬܗ ܟܐ ܚܙܘܐ ܠܗ، ܚܙܐ ܗܘܐ ܠܥܙܪ ܟܦܝܢܐ ܣܗܝܐ ܡܚܝܐ ܡܢ ܕܪ̈ܒܬܐ. ܩܕ ܐܗܐ ܗܘܬܐ ܠܐܟܐ ܒܪܝܐ ܝܠܗ ܥܬܝܪܐ، ܘܐܗܐ ܗܘܬܐ، ܐܗܐ فرق، ܐܗܐ تفاوت ܗܪ ܒܬ ܦܝܫܐ. ܣܒܒ ܐܝܡܢ ܕܠܐܟܐ ܒܪܢܫܐ ܡܬܒܠܗ، ܒܪܢܫܐ، ܐܠܗܐ ܐܝܬ ܠܗ ܟܐܢܘܬܐ، ܐܝܬ ܠܗ ܡܪܚܡܢܘܬܐ ܘܐܝܬ ܠܗ ܟܐܢܘܬܐ. ܠܐܟܐ ܒܬ ܐܬܝ ܟܐܢܘܬܐ ܕܐܠܗܐ ܐܘܦ ܓܘ ܕܘܢܝܐ ܕܡܪܢ، ܡܠܟܘܬܐ ܕܐܠܗܐ، ܐܗܐ ܗܘܬܐ ܒܬ ܦܝܫܐ. ܡܢ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܕܝܘܚ ܒܚܝܐ ܠܐܟܐ، ܝܠܗ ܚܝܘܬܐ ܐܢܢܩܝܬܐ ܩܐ ܕܝܢ، ܙܒܢܐ ܝܠܗ ܐܢܢܩܝܐ ܩܐ ܕܝܢ. ܣܒܒ ܙܒܢܐ ܐܚܪܢܐ ܠܐ ܕܥܪ، ܘܒܪܢܫܐ ܐܝܡܢ ܕܚܕ ܦܘܠܚܢܐ ܦܠܚ ܠܗ ܐܚܪܢܐ، ܒܠܟܐ ܚܒܪ̈ܢܐ ܠܐ ܡܨܐ ܡܕܥܪ، ܐܝܢܐ ܡܨܐ ܩܕ ܐܙܠ ܠܩܕܡܐ ܒܨܦܝܘܬܐ ܗܡܫܐ. ܘܗܡܫܐ ܓܪܓ ܪܓܫܚ ܩܕ ܐܠܗܐ ܐܝܬ ܠܗ ܟܪ ܓܘ ܚܝܘܬܐ ܕܝܢ، ܘܠܐܟܐ ܝܠܗ ܣܢܝܩܬܐ ܩܕ ܝܣܘܪܢ، علاقات ܕܝܢ ܝܠܗ ܐܢܢܩܝܐ. ܐܢ ܒܪܢܫܐ ܦܪܡ ܩܕ ܐܠܗܐ ܐܝܬ، ܩܕ ܐܠܗܐ ܝܠܗ موجود، ܚܪܬܐ ܐܠܗܐ ܟܐ ܒܪܐ ܓܫܪܐ ܕܝܣܘܪ̈ܐ ܒܝܠ ܒܪܢܫܐ. ܡܢ ܣܒܒ ܐܠܗܐ ܟܐ ܒܣܡ ܕܪ̈ܒܬܢ، ܐܠܗܐ ܟܐ ܝܗܒܠܢ ܗܝܒܝ. ܩܐ ܒܘܬ ܗܕܟ ܠܐܟܐ ܐܝܬܢ ܬܪܝ logic، منطق. ܐܝܬ منطق ܕܐܠܗܐ، ܘܐܝܬ logic، منطق ܕܒܪܢܫܐ. ܘܐܝܟܐ ܝܠܗ مشكلة ܓܘܪܬܐ، problem ܐܝܟܐ ܝܠܗ؟ ܐܝܡܢ ܒܪܢܫܐ ܚܝܐ ܐܝܟ ܕܐܢ ܠܝܬ ܐܠܗܐ. ܠܐܟܐ ܒܪܢܫܐ ܒܬ ܢܦܠ ܓܘ ܚܕ، ܐܡܪܚ ܠܗ ܚܛܝܬܐ، ܘܓܘ ܚܕ ܐܘܪܚܐ ܬܠܩܢܬܐ. ܐܗܐ ܗܘܬܐ ܕܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܕܐܗܐ ܡܬܠܐ ܒܝܗ، ܝܠܗ نتيجة، ܝܠܗ ܦܠܛܐ ܦܘܠܚܢܐ ܕܒܪܢܫܐ. ܣܒܒ ܐܗܐ ܗܘܬܐ ܐܝܬ ܠܐܟܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܕܘܢܝܐ، ܗܪ ܒܬ ܦܝܫܐ ܓܘ ܕܗܝ ܕܘܢܝܐ ܐܚܪܬܐ. ܚܙܚ ܥܬܝܪܐ ܐܘܦ ܓܘ ܕܘܢܝܐ ܐܚܪܬܐ، ܗܠܡ ܠܐ ܝܠܗ ܦܪܡܐ ܘܠܐ ܝܠܗ ܡܦܪܘܡܐ، ܘܠܐ ܒܥܝܐ ܕܦܪܡ ܠܗ ܩܐ ܐܠܗܐ، ܕܐܟܝ ܕܐܢ ܗܝܟ ܡܢܕܝ ܠܐ ܝܠܗ ܗܘܝܐ. ܐܗܐ ܥܬܝܪܐ ܩܡ ܡܬܒܠܗ ܟܠܗ ܗܝܒܝ ܕܝܗ، ܬܘܟܠܢܐ ܕܝܗ، ثقة ܕܝܗ، ܥܠ ܥܬܝܪܘܬܐ ܕܐܗܐ ܥܠܡܐ. ܘܠܝܬ ܠܗ ܦܝܫܐ ܐܚܪܢܐ ܐܠܗܐ ܫܘܦܐ ܓܘ ܚܝܘܬܐ، ܘܠܐ ܒܪܢܫܐ ܐܚܪܢܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܗܕܟ ܠܐ ܝܠܗ ܬܚܡܘܢܐ ܠܐ ܒܐܠܗܐ ܘܠܐ ܒܒܪܢܫܐ ܐܚܪܢܐ. ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܕܝܢܬܐ ܚܝܘܬܐ ܕܐܗܐ ܥܬܝܪܐ. ܡܘܚܒ̈ܝ، ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܡܢ ܣܒܒ ܕܝܠܗ ܥܬܝܪܐ. ܡܫܝܚܝܘܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܕܪܩܘܒܠ ܕܚܕ ܐܢܫܐ ܗܘܐ ܥܬܝܪܐ، ܐܠܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕܐ ܐܘܪܚܐ ܦܠܛܐ ܩܕ ܐܗܐ ܥܬܝܪܐ ܦܠܛ ܗܘܐ ܡܢܗ، ܐܠܐ ܓܪܓ ܡܫܪܟ ܗܘܐ ܐܢܫ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܥܬܝܪܘܬܐ ܕܝܗ. ܩܐ ܒܘܬ ܗܕܟ ܡܨܐ ܗܘܐ ܓܫܩ ܗܘܐ ܠܥܙܪ ܡܣܟܢܐ، ܡܨܐ ܗܘܐ ܐܗܐ ܥܬܝܪܐ ܝܗܒܠ ܗܘܐ ܩܐ ܡܣܟܢ̈ܐ. ܒܗܝ ܥܕܢܐ ܥܬܝܪܘܬܐ ܕܝܗ ܠܐ ܦܝܫܐ ܗܘܐ ܩܐ ܕܝܗ ܕܝܢܬܐ، ܒܬ ܦܝܫܐ ܗܘܐ ܩܐ ܕܝܗ ܚܕܐ ܐܘܪܚܐ ܕܦܠܛܐ. ܒܬ ܚܙܚ ܐܗܐ ܠܥܙܪ، ܪܘܦܐ ܩܡ ܬܪܥܐ ܕܐܗܐ ܥܬܝܪܐ، ܗܝܟ ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܒܘܣܡܐ ܩܕ ܓܫܩ ܗܘܐ ܥܠ ܠܥܙܪ ܘܠܐ ܡܣܡ ܗܘܐ ܒܠܐ ܐܠܗ. ܩܕ ܠܥܙܪ ܡܠܝܐ ܡܢ ܕܪ̈ܒܬܐ، ܘܟܐ ܫܗܘܬ ܗܘܐ ܠܥܙܪ ܠܐܟܠܐ ܡܢ ܦܪ̈ܬܘܚܟܐ ܕܢܦܠܝ ܗܘܐ ܡܢ ܦܬܘܪܐ ܕܗܘ ܥܬܝܪܐ. ܡܢ ܣܒܒ ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܚ ܡܫܝܚܝܘܬܐ ܠܐ ܕܩܘܒܠ ܕܚܕ ܗܘܐ ܥܬܝܪܐ، ܐܠܐ ܟܠܗ ܒܪܝܬܐ ܕܐܠܗܐ ܝܠܗ ܨܦܝܝ. ܓܪܓ ܦܪܡܚ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܒܪܝܐ ܠܐܠܗܐ ܝܠܗ ܩܐ ܨܦܝܘܬܐ ܕܝܢ، ܐܝܢܐ ܒܪܢܫܐ ܡܢܕܝ ܕܐܠܗܐ، ܒܪܝܬܐ ܕܐܠܗܐ ܒܪܢܫܐ، ܩܡ ܡܚܪܘ ܠܗ ܒܪܝܬܐ ܕܐܠܗܐ. ܩܕ ܟܠ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܩܕ ܙܘܙܐ، ܒܘܣܡܐ، ܐܘܦ ܐܡܪܚ ܒܘܣܡܐ ܝܗܒܠ ܩܐ ܕܝܢ، ܙܘܙܐ ܝܠܗ ܡܢ ܐܠܗܐ، ܘܟܠ ܚܕ ܡܢܕܝ ܥܬܝܪܘܬܐ، ܐܝܢܐ ܓܪܓ ܠܐ ܥܒܕܚ ܒܪܝܬܐ ܕܐܠܗܐ ܐܝܟ ܕܝܢ ܐܠܗܐ. ܠܐ ܩܕ ܬܘܟܠܢܢ ܘܗܝܒܝ ܕܝܢ ܐܝܡܢ ܡܬܒܚ ܠܗ ܥܠ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܥܠ مادة، ܥܠ ܗܘܠܐ، ܝܥܢܝ ܥܠ ܟܠ ܚܕ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ، ܐܝܡܢ ܕܠܐ ܗܘܐ ܐܠܗܐ ܓܘ ܚܝܘܬܐ ܕܝܢ، ܒܗܝ ܥܕܢܐ ܡܫܝܚܝܘܬܐ ܒܕܝܢܐ ܠܥܬܝܪܘܬܐ ܘܠܥܬܝܪ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܕܐܟܝ ܕܐܡܝܪܢ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܐܘܪܚܐ ܕܦܠܛܐ ܩܐ ܕܐܗܐ ܥܬܝܪܐ، ܩܕ ܡܫܪܟ ܗܘܐ ܠܗ ܠܥܙܪ ܓܘ ܚܝܘܬܐ ܕܝܗ، ܡܣܡ ܗܘܐ ܒܠܐ ܐܠܗ. ܣܒܒ ܐܠܗܐ ܗܘܐ ܫܘܕܪ ܠܗ ܥܬܝܪܐ ܩܕ ܡܣܡ ܗܘܐ ܒܠܐ ܠܥܙܪ. ܐܝܢܐ ܐܗܐ ܫܘܚܠܦܐ ܩܕ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܒܬܪ ܬܪܘܝ ܒܡܝܬܐ ܝܠܗ. ܡܪܐ ܥܬܝܪܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܓܘܢܓܪܐ ܓܘ ܓܗܢܐ، ܐܝܢܐ ܠܥܙܪ ܕܦܢܐ ܕܐܒܪܗܡ. ܘܠܐܟܐ ܒܥܕܢܐ ܕܡܘܬܐ، ܐܗܐ ܥܬܝܪܐ ܦܪܡܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܚܟܝ ܐܗܐ ܠܥܙܪ ܡܨܐ ܚܕܟܐ ܗܝܪ ܗܘܐ ܠܗ. ܡܢ ܣܒܒ ܐܘܦ ܓܘ ܚܝܘܬܐ ܐܚܪܬܐ، ܗܠܡ ܥܬܝܪܐ ܠܐ ܗܘܐ ܦܪܡܐ ܩܐ ܐܠܗܐ. ܡܢ ܣܒܒ ܐܚܟܝ ܒܝܗܒܐ ܦܘܩܕܢ̈ܐ. ܐܢ ܩܪܚ ܠܗ ܓܪܓܐ ܕ24، ܒܐܡܪܐ: ܝܐ ܒܒܝ ܐܒܪܗܡ، ܪܚܡ ܠܝ ܘܫܕܪ ܠܥܙܪ ܛܡܫ ܪܫܐ ܕܨܒܥܗ ܓܘ ܡܝ̈ܐ ܡܬܪܐ ܠܫܢܝ. ܡܢܕܪܫ ܒܬ ܐܬܚ ܩܕ ܠܥܙܪ ܝܗܘܐ ܚܕܐ ܐܘܪܚܐ ܕܦܠܛܐ ܩܐ ܥܬܝܪܐ، ܘܡܢܕܪܫ ܠܥܙܪ ܩܕ ܡܨܐ ܗܝܪ ܗܘܐ ܩܐ ܕܐܗܐ ܥܬܝܪܐ. ܠܐܟܐ ܓܘ ܕܐܢܝ ܚܝ̈ܐ ܥܬܝܪܐ ܒܥܝܬ ܗܘܐ ܝܗܒܠ ܦܘܩܕܢܐ، ܒܥܝܬ ܗܘܐ سيد، ܒܥܝܬ ܗܘܐ ܡܪܐ. ܡܢܕܪܫ ܥܬܝܪܐ ܓܘ ܕܘܢܝܐ ܐܚܪܬܐ ܒܝܗܒܠ ܦܘܩܕܢܐ، ܡܙܝܘܕܐ ܝܠܗ ܩܕ ܡܢܕܪܫ ܐܚܪܢܐ ܠܐ ܝܠܗ ܦܪܡܐ ܠܗ. ܗܠܡ ܐܦܢ ܝܗܘܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܓܘܢܓܪܐ، ܐܝܢܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܦܪܡܐ ܠܗ ܐܘܣܝܐ ܘجوهر ܘܡܪܚܡܢܘܬܐ ܘܟܐܢܘܬܐ ܕܐܠܗܐ. ܐܗܐ ܥܬܝܪܐ ܒܥܝܐ ܟܠܗ ܐܢܫ̈ܐ ܩܕ ܥܒܕܝ ܚܠܡܬ ܐܠܗ. ܐܚܪܢܐ ܠܐ ܝܠܗ، ܐܢ ܓܘ ܚܝܘܬܐ ܠܐܪܥܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܦܪܡܐ ܩܐ ܐܠܗܐ، ܗܪ ܐܗܐ ܦܪܡܝܬܐ ܕܝܗ ܦܝܫܐ ܓܘ ܚܝܘܬܐ ܐܚܪܬܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܦܪܡܐ ܩܐ ܐܠܗܐ. ܓܪܓܐ ܕ27 ܐܡܝܪܗ ܥܬܝܪܐ ܠܒܒܢ ܐܒܪܗܡ: ܦܪܦܘܠܐ ܝܘܢ ܒܝܘܟ ܒܒܝ، ܫܕܪ ܠܥܙܪ ܠܒܝܬܐ ܕܒܒܝ. ܚܪܬܐ، ܡܢ ܣܒܒ ܒܐܡܪܐ ܐܝܬܠܝ ܚܡܫܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܐ، ܫܒܘܩ ܕܐܙܠ ܡܘܕܥ ܠܗܝ ܕܠܐ ܐܘܦ ܐܢܝ ܐܬܝ ܠܕܐܗܐ ܕܘܟܐ ܓܘܢܓܪܐ. ܐܡܝܪܗ ܠܐܒܪܗܡ: ܐܝܬܠܗܘܢ ܡܘܫܐ ܘܢܒܝ̈ܐ، ܫܒܘܩ ܫܡܥܝ ܐܠܝܗܝ. ܐܡܝܪܗ ܠܐܒܪܗܡ: ܐܝܬܠܗܘܢ ܡܘܫܐ ܘܢܒܝ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܐܝܬܠܗܘܢ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ. ܣܒܒ ܡܘܫܐ ܝܠܗ ܐܘܪܝܬܐ، ܘܢܒܝ̈ܐ ܒܕܐܗܐ ܟܠܗ ܢܒܝ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܒܚܒܫܐ ܝܠܗ ܟܠ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ. ܚܘܫ ܫܡܥܝ ܠܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ. ܚܘܫ ܫܡܥܝ ܠܚܒܪܐ ܕܐܠܗܐ، ܘܦܬܚܝ ܠܒܝܗܝ ܩܐ ܐܠܗܐ. ܡܢܕܪܫ ܐܗܐ ܡܬܠܐ ܒܩܪܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܠܗܐ ܟܐ ܫܡܥ ܠܗ ܨܠܘܬܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢܐ ܓܘ ܓܘܢܓܪܐ، ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢܐ ܓܘ ܡܪܥܐ. ܠܐ ܚܫܒܐ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ، ܒܠܟܐ ܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ ܟܐ ܐܡܪܝ: ܩܡܘܕܝ ܓܢܓܘܪܐ ܝܘܢ؟ ܩܡܘܕܝ ܒܣ ܐܢܐ ܝܘܢ ܓܘ ܡܪܥܐ؟ ܚܫܒ ܗܘ ܐܚܟܝ ܝܠܗ ܓܘ ܡܪܥܐ، ܐܝܡܢ ܢܦܠ ܓܘ ܡܪܥܐ. ܐܝܢܐ ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܩܕ ܐܠܗܐ ܒܬ ܐܬܐ ܘܒܬ ܗܝܪ، ܩܕ ܐܠܗܐ ܒܬ ܫܡܥ ܠܗ ܨܠܘܬܢ ܘܒܥܘܬܢ، ܡܛܠܒ̈ܐ ܕܝܢ. ܠܐ ܡܨܐ ܐܠܗܐ ܕܒܪ ܢܬܝܬ̈ܐ ܕܝܗ ܡܢ ܩܕܡ ܕܗܘ ܐܢܫܐ ܛܠܒ ܡܢܗ، ܡܢ ܢܬܝܬ̈ܐ ܕܐܠܗܐ ܠܐ ܦܝܫܝ ܟܝܡܐ. ܐܝܡܢ ܕܚܕ ܐܢܫܐ ܐܬܐ ܠܗ ܓܘ ܓܘܢܓܪܐ، ܐܬܐ ܠܗ ܓܘ ܚܕ ܐܗܘܠ ܚܪܒܐ، ܐܬܐ ܠܗ ܓܘ ܡܪܥܐ، ܓܘ ܥܝܩܘܬܐ، ܐܘ ܓܘ ܚܕ ܐܗܘܠ ܠܐ ܒܣܡܬܐ، ܐܠܗܐ ܠܐ ܡܨܐ ܕܒܪ ܢܬܝܬ̈ܐ ܩܕ ܠܐ ܫܡܥ. ܓܪܓܐ ܕ31 ܐܡܪܐ: ܓܘܘܒ ܠܗ ܠܐܒܪܗܡ ܐܡܝܪܗ: ܐܢ ܠܐ ܫܡܥܝ ܠܡܘܫܐ ܘܢܒܝ̈ܐ، ܐܘܦ ܐܢ ܚܕ ܐܢܫܐ ܡܢ ܡܝ̈ܬܐ ܩܐܡ ܠܐ ܗܡܢܝ. ܓܘܘܒ ܠܗ ܐܒܪܗܡ: ܐܢ ܠܐ ܫܡܥܝ ܠܡܘܫܐ ܘܢܒܝ̈ܐ، ܠܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܐܘܦ ܐܢ ܚܕ ܐܢܫܐ ܡܢ ܡܝ̈ܬܐ ܩܐܡ ܠܐ ܗܡܢܝ. ܓܪܓ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܣܢܝܩܬܐ ܝܠܗ ܕܒܪܢܫܐ ܦܬܚ ܠܒܗ ܩܐ ܐܠܗܐ. ܓܪܓ ܫܒܩܐ ܩܕ ܐܠܗܐ ܫܚܠܦ ܠܗ ܬܚܡܢܝ̈ܬܢ ܘܚܝܠܢ ܘأفكار ܕܝܢ. ܐܝܡܢ ܛܠܒܚ ܡܢ ܐܠܗܐ ܩܕ ܦܬܚ ܠܗ ܚܝܠܢ ܘܬܚܡܢܝ̈ܬܢ ܘܦܬܚ ܬܪܥܐ ܕܠܒܐ، ܐܚܢܢ ܓܪܓ ܦܬܚܚ ܩܕܡܝܬܐ ܬܪܥܐ ܕܠܒܘ̈ܬܢ ܩܐ ܐܠܗܐ، ܩܕ ܐܠܗܐ ܡܨܐ ܦܠܚ. ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܐܢܫ̈ܐ ܟܐ ܐܡܪܝ، ܐܢ ܚܕ ܐܢܫܐ ܡܢ ܡܝ̈ܬܐ ܕܥܪ، ܩܕ ܐܘܦ ܐܚܢܢ ܗܡܢܚ ܩܕ ܡܓܕ ܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܗܪ ܐܝܟ ܝܠܗܝ، ܝܥܢܝ ܐܝܟ ܡܘܕܝ؟ ܐܝܟ ܡܠܟܘܬܐ ܕܐܠܗܐ، ܟܐܢܘܬܐ ܕܐܠܗܐ، ܐܡܪܚ ܠܗ ܓܗܢܐ ܝܢ ܦܪܕܝܣܐ. ܘܩܕ ܝܠܗ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܝܥܢܝ ܚܕ ܡܢ ܢܘܩܙ̈ܐ ܐܘܣܝܝ̈ܐ، ܡܢ نقاط جوهرية ܓܘ ܗܝܡܢܘܬܐ ܕܝܢ، ܩܕ ܐܝܬܢ ܕܝܢܬܐ ܐܚܪܝܬܐ. ܘܐܠܗܐ، ܐܗܐ ܕܝܢܬܐ ܒܬ ܡܝܬܐ ܠܗ ܠܐܝܬܘܬܐ، ܘܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܕܝܢܐ ܕܟܠ. ܐܘܦ ܐܚܢܢ ܒܠܟܐ ܪܒܐ ܟܐ ܐܡܪܚ ܐܢܫ̈ܐ ܒܠܟܐ ܟܐ ܡܒܩܪܝ، ܒܠܟܐ ܕܚܕ ܐܬܐ ܗܘܐ ܡܢ ܬܡܐ ܘܩܕ ܐܡܪܢ ܩܕ ܐܝܬ ܕܘܢܝܐ ܐܚܪܬܐ، ܐܝ ܕܡܫܝܚܐ ܗܡܙܘܡܐ ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܒܘܬ ܕܝܗ. ܘܚܙܚ ܐܢ ܗܕܟܐ ܝܠܗ. ܡܘܚܒ̈ܝ، ܐܝܬ ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܐܢܢܩܝܐ، ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܩܝܡܐ ܡܢ ܓܘ ܕܡܝ̈ܬܐ، ܝܠܗ ܚܝܐ، ܝܠܗ ܥܡ ܝܡܝܢܐ ܕܐܠܗܐ. ܘܐܗܐ ܝܠܗ أساس ܕܗܝܡܢܘܬܐ ܕܝܢ. ܐܝܢܐ ܟܠܝܬܐ ܝܠܗ ܐܠܢ، ܐܢ ܠܐ ܐܚܢܢ ܡܦܬܚܚ ܠܒܢ ܩܐ ܐܠܗܐ، ܠܐ ܫܚܠܦ ܗܝܟ ܡܢܕܝ، ܡܨܢ ܡܢ ܐܠܗܐ ܠܐ ܥܒܪ ܓܘ ܚܝܘܬܢ ܒܚܝܠܐ. ܐܢ ܠܐ ܦܬܚܚ ܬܪܥܐ ܕܠܒܢ ܩܐ ܡܪܢ، ܠܐ ܝܕܥܚ ܩܐ ܡܪܢ. ܡܢ ܣܒܒ ܩܡ ܐܡܪܢ ܕܝܡܪܐ، ܡܢ ܣܒܒ ܐܘܦ ܐܝܡܢ ܕܡܫܝܚܐ ܩܡ ܠܗ ܡܢ ܓܘ ܕܡܝ̈ܬܐ، ܐܝܟ ܕܝܘܚܢܢ ܡܕܟܘܪܐ ܝܠܗ ܘܐܘܢܓܠܣܛ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܦܪܝܫܐܝܬ، ܐܡܪܐ ܝܘܚܢܢ ܩܦܠܐܘܢ ܕ20، ܦܝܫܠܗ ܩܝܡܐ ܒܩܕܡܬܐ ܕܚܕܒܫܒܐ، ܦܝܫܠܗ ܚܙܝܐ ܓܗܐ ܩܕܡܝܬܐ ܩܐ ܡܪܝܡ ܡܓܕܠܝܬܐ، ܚܪܬܐ ܩܐ ܫܡܥܘܢ، ܚܪܬܐ ܩܐ ܕܗܘ ܬܠܡܝܕܐ ܕܡܚܒ ܗܘܐ ܠܡܪܢ، ܚܪܬܐ ܚܕܒܫܒܐ ܥܨܪܬܐ ܩܐ 11 ܬܠܡܝ̈ܕܐ، ܩܐ ܬܐܘܡܐ. ܐܝܢܐ ܐܗܐ ܝܠܗ، ܐܗܐ ܩܦܠܐܘܢ ܝܠܗ ܕܥܘܓܒܐ، ܝܠܗ ܕܕܘܡܪܐ، ܝܠܗ ܕܚܩܪܐ، ܝܠܗ ܕܗܠܠܘܝܐ ܩܐ ܡܫܝܚܐ، ܩܕ ܐܗܐ ܙܕܘܥܬܐ ܕܬܠܡܝ̈ܕܐ، ܘܠܐ ܗܝܡܢܘܬܐ ܕܬܠܡܝ̈ܕܐ، ܐܠܗܐ ܡܫܝܚܐ ܐܬܐ ܠܗ ܩܡ ܝܗܒܠ ܠܗܘܢ ܗܝܒܝ. ܐܝܢܐ ܡܢܕܪܫ، ܐܝܡܢ ܩܦܠܐܘܢ ܕ21، ܡܢܕܪܫ ܝܘܚܢܢ، ܚܙܚ ܗܪ ܐܢ ܬܠܡܝ̈ܕܐ، ܚܙܚ ܗܪ ܝܘܚܢܢ، ܫܡܥܘܢ، ܘܬܐܘܡܐ، ܘܐܚܪ̈ܢܐ ܩܕ ܚܝܫܝ ܗܘܘ ܠܡܪܙܐ ܕܝܡܐ ܩܐ ܨܝܕܐ ܢܘܢ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܡܘ؟ ܝܥܢܝ ܐܝܟ ܕܐܢ ܗܝܟ ܚܕ ܡܢܕܝ ܠܐ ܝܠܗ ܫܘܚܠܦܐ، ܘܐܝܟ ܕܐܢ، ܝܥܢܝ، ܚܝܘܬܐ ܒܕܝܪܐ normal، عادي، ܘܒܕܝܪܝ ܚܝܘܬܐ ܩܕܡܝܬܐ، ܘܟܠ ܚܕ ܕܥܪ ܠܦܘܠܚܢܐ ܩܕܡܝܐ. ܘܟܠ ܕܠܠܝܐ ܠܐ ܨܕ ܠܗܘܢ. ܐܝܢܐ ܐܝܡܢ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܝܕܥ ܠܗܘܢ ܩܕ ܡܪܢ ܐܬܐ ܠܗ، ܘܡܪܐ ܩܕ ܝܐ ܕܪܘܡܘܢ ܓܪܕܐ ܠܓܒܐ ܕܝܡܝܢܐ، ܘܨܕ ܠܗܘܢ، ܠܐ ܡܨܐ ܠܗܘܢ ܩܕ ܓܪܫܝ ܠܗ ܓܪܕܐ ܡܢ ܪܒܘܬܐ ܕܢܘܢ̈ܐ، ܒܝܕܢܐ ܒܫܘܪܐ ܠܗ ܐܗܐ ܫܘܚܠܦܐ، ܐܡܪܚ ܠܗ ܬܝܒܘܬܐ ܡܓܕ. ܩܕܡܝܬܐ ܩܦܠܐܘܢ ܕ21 ܝܗܘܐ، ܝܥܢܝ ܓܘ ܚܕ ܗܘܠ ܝܗܘܐ، ܗܪ ܗܘ ܝܠܗ ܝܢ ܠܐ ܝܠܗ ܗܘ، ܗܪ ܐܗܐ ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܕܩܡ ܡܚܝ ܠܗ ܙܩܝܦܐ، ܡܝܬ ܠܗ ܘܩܡ ܠܗ، ܝܢ ܝܠܗ ܚܘܠܡܐ، ܝܢ ܝܠܗ ܕܡܝܬܐ. ܐܝܢܐ ܥܡ ܕܩܦܠܐܘܢ ܕ21، ܩܕ ܡܓܕ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܩܡ ܟܠܝܗܝ ܝܕܥ ܠܗܘܢ ܘܫܩܠ ܠܗܘܢ ܗܝܒܝ، ܘܐܗܐ ܗܘܐ ܠܗ ܩܕ ܓܢܗ ܦܪܡܐ ܠܗܘܢ، ܓܢܗ ܦܬܚ ܠܗ ܠܒܗ ܩܐ ܡܫܝܚܐ، ܘܒܝܕܢܐ ܡܫܝܚܐ ܐܬܐ ܠܗ ܗܝܪ ܗܘܐ ܠܗܘܢ، ܘܐܗܐ ܗܘܐ ܠܗ ܩܕ ܟܠܝ ܗܘܘ ܩܘܝܐ، ܕܪܩܘܒܠ ܡܘܬܐ، ܕܪܩܘܒܠ ܕܪܕܘܦܝܐ، ܕܪܩܘܒܠ اضطهادات، ܘܠܐ ܙܠܡ ܗܝܟ ܚܕ ܡܢܕܝ ܡܘܟܪܙ ܠܗܘܢ ܫܡܐ ܕܡܫܝܚܐ. ܒܘܬ ܗܕܐ ܣܢܝܩܐ ܝܘܚ ܛܠܒܚ ܡܢ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܕܦܬܚܐ ܠܒܘ̈ܬܢ، ܩܕ ܪܓܫܚ ܟܠ ܚܕ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܫܘܚܠܦܐ. ܐܢ ܠܐ ܦܬܚܚ ܠܒܢ ܩܐ ܐܠܗܐ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܗܝܟ ܚܕ ܡܢܕܝ ܠܐ ܫܚܠܦ. ܘܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܒܪܢܫܐ ܕܐܕܝܘܡ ܟܐ ܛܠܒ ܢܝܫܢܩ̈ܐ، ܟܐ ܛܠܒ أعجوبة. ܡܐܟ ܥܬܝܪܐ ܕܐܡܝܪܗ، ܐܢ ܚܕ ܐܢܫܐ ܡܢ ܡܝ̈ܬܐ ܐܙܠ ܟܣܠܝܗܝ ܒܬ ܬܘܒܝ. ܝܥܢܝ ܐܘܦ ܒܪܢܫܐ ܕܐܕܝܘܡ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܒܥܝ ܚܙܝ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܥܓܝܒܘܬܐ، علامة، ܢܝܫܢܩܐ. ܡܘܚܒ̈ܝ، ܐܚܢܢ ܠܐ ܝܘܚ ܣܢܝܩܐ ܠܢܝܫܢܩ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܐܝܬܠܢ ܢܝܫܢܩܐ ܕܩܝܡܬܐ ܕܡܪܢ ܡܢ ܓܘ ܡܝ̈ܬܐ، ܘܠܐ ܝܘܚ ܣܢܝܩܐ ܕܛܥܚ ܒܬܪ ܢܝܫܢܩ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܘܠܐ ܝܘܚ ܣܢܝܩܐ ܩܕ ܐܡܪܚ ܡܐܟ ܕܗܘ ܥܬܝܪܐ، ܫܕܪ ܠܒܝܬܐ ܕܒܒܝ ܩܕ ܐܝܬܠܝ ܚܡܫܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܐ، ܩܕ ܠܐ، ܠܐ ܝܗܘܐ ܥܬܝܪܐ، ܠܐ ܝܗܘܐ ܢܝܫܐ ܕܝܗ ܩܕ ܦܪܡܝ ܗܘܐ ܠܐܠܗܐ ܡܢܕܪܫ، ܠܐ، ܩܕ ܚܘܒܐ ܘܡܪܚܡܢܘܬܐ ܕܐܠܗܐ، ܐܝܢܐ ܡܢ ܣܒܒ ܩܡܘ؟ ܡܢ ܣܒܒ ܩܕ ܐܝܬ ܢܘܪܐ، ܠܐ ܩܕ ܐܬܝ ܠܢܘܪܐ، ܠܐ ܝܗܘܐ ܩܕ ܚܝܝ ܥܡ ܕܐܠܗܐ، ܥܡ ܕܐܗܐ ܛܝܒܘܬܐ، نعمة، ܫܦܩܬ ܕܗܘܝ ܥܡ ܕܐܠܗܐ، ܠܐ، ܐܠܐ ܐܝܡܢ ܕܚܙܐ ܠܗ ܓܘܢܓܪܐ، ܝܥܢܝ ܚܦܠܛܐ ܓܘܢܓܪܐ، ܡܘܥܒܕ ܠܗ ܩܐ ܥܬܝܪܐ ܩܕ ܡܫܕܪ ܩܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܐ. ܐܝܢܐ ܐܗܐ ܠܐ ܝܠܗ ܥܬܝܪܐ ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܢ، ܐܝܡܢ ܥܬܝܪܐ ܠܐ ܓܘ ܚܝܘܬܐ ܐܪܥܢܝܬܐ ܦܪܡ ܠܗ ܩܐ ܐܠܗܐ، ܘܦܪܡ ܠܗ ܠܐܘܣܝܐ ܘܓܘܗܪܐ ܕܐܠܗܐ، ܘܠܐ ܓܘ ܚܝܘܬܐ ܐܚܪܬܐ. ܐܚܟܝ ܡܠܝܢܬܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܚܒܪܐ ܕܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ. ܒܐܡܪܐ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܘܐܡܝܪܗ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܬܠܐ ܡܪܐ ܒܒܢ ܐܒܪܗܡ، ܡܘܫܐ، ܢܒ̈ܝܐ، ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ. ܡܫܝܚܐ ܩܝܡܐ ܝܠܗ ܡܢ ܓܘ ܕܡܝ̈ܬܐ، ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܡܪܢ ܒܩܪܝܢ ܝܠܗ ܩܐ ܟܠ ܝܘܡܐ، ܩܐ ܕܐܟܝ ܕܚܝܚ، ܩܕ ܡܦܠܚܚ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܐܗܐ ܥܠܡܐ. ܒܪܝܬܐ ܕܐܠܗܐ ܝܠܗ ܨܦܝܝ، ܒܪܢܫܐ ܟܐ ܡܚܪܘܠܗ ܒܪܝܬܐ ܕܐܠܗܐ، ܐܝܟ ܥܬܝܪܘܬܐ، ܙܘܙܐ، ܟܠ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܩܕ ܩܢܚ ܚܝ̈ܐ ܐܒܕܝܢܝ̈ܐ، ܘܟܠܗ ܟܠܝܬܐ ܝܠܗ ܕܐܟܝ ܐܚܢܢ ܫܡܥܚ ܠܚܒܪܐ ܕܐܠܗܐ. ܐܗܐ ܐܢܫܐ ܥܬܝܪܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܟܠ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܥܬܝܪܘܬܐ، ܒܘܣܡܐ، ܓܘܠ̈ܐ، ܡܠܟ̈ܐ، ܒܣ ܐܝܢܐ ܐܚܟܝ ܡܘܕܝ ܗܘܐ؟ ܐܠܗܐ ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܫܘܦܐ ܓܘ ܚܝܘܬܐ ܕܝܗ، ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܬܘܠܩ ܠܗ ܟܠ ܡܢܕܝ ܘܬܘܠܩܐ ܠܗ ܚܝܘܬܐ ܕܝܗ. ܐܝܢܐ ܐܗܐ ܠܥܙܪ ܡܣܟܢܐ ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܗܝܟ ܡܢܕܝ، ܐܚܟܝ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܐܠܗܐ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܗܝܒܝ ܒܐܠܗܐ، ܩܕ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܢ، ܥܠ ܟܠ ܐܚܘܠ ܕܝܘܚ، ܐܠܗܐ ܓܪܓ ܡܝܬܝ ܫܘܚܠܦܐ. ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܝܢ، ܚܝܘܬܐ ܕܝܢ، ܝܠܗ ܡܢ ܐܠܗܐ. ܘܒܬ ܚܙܚ ܐܗܐ ܡܢܕܝ، ܩܕ ܕܪ̈ܒܬܐ ܕܠܥܙܪ ܝܗܘܐ ܓܘܠ̈ܐ ܩܐ ܕܝܗ ܓܘ ܕܐܗܐ ܐܪܥܐ، ܐܝܢܐ ܚܪܬܐ ܫܘܚܠܦ ܠܗ ܗܘܐ ܠܗ، ܘܗܘܐ ܠܗ ܥܡ ܕܦܢܐ ܕܒܒܢ ܐܒܪܗܡ ܓܘ ܡܠܟܘܬܐ ܕܐܠܗܐ. ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܟܬܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܛܝܡܬܐܘܣ، ܦܩܘܕ ܕܐܢܝ ܕܝܢܐ ܥܬܝܪ̈ܐ ܒܐܗܐ ܥܠܡܐ، ܕܠܐ ܗܘܝ ܫܒܗܪ̈ܢܐ، ܕܠܐ ܕܪܝ ܗܝܒܝ ܥܠ ܥܘܬܪܐ ܕܠܝܬ ܒܝܗ ܗܝܒܝ، ܐܠܐ ܕܪܝ ܗܝܒܝ ܥܠ ܐܠܗܐ، ܗܘ ܕܟܐ ܝܗܒܠ ܠܢ ܟܠ ܡܢܕܝ ܒܥܘܬܪܐ ܠܒܘܣܡܢ. ܐܠܗܐ ܟܐ ܝܗܒܠ ܠܢ، ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܐܠܗܐ ܟܐ ܝܗܒܠ ܠܢ ܟܠ ܡܢܕܝ ܒܥܘܬܪܐ ܠܒܘܣܡܐ ܕܝܢ، ܣܒܒ ܐܠܗܐ ܟܐ ܒܥܝܐ ܠܢ. ܒܪܝܢ ܝܠܗ ܡܢ ܣܒܒ ܒܥܝܐ ܠܢ. ܡܢܕܪܫ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܡܟܡܘܝܐ ܠܚܒܪܐ ܒܐܡܪܐ، ܒܐܗܐ ܐܘܪܚܐ ܒܬ ܡܬܒܝ ܠܓܢܝܗܝ ܣܝܡܬܐ ܐܝܟ ܚܕ ܒܢܝܐ ܨܦܝܝ ܩܐ ܕܥܬܝܕ، ܘܕܒܩܝ ܠܚܝ̈ܐ ܫܪܝܪ̈ܐ. 1 ܛܝܡܬܐܘܣ 6:17-19. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܠܗܐ ܒܩܪܝܢ ܝܠܗ ܟܠ ܝܘܡܐ ܩܕ ܚܡܚ ܠܝ ܣܘܪܢ ܨܦܝܝ ܥܡ ܕܐܠܗܐ ܘܥܡ ܐܢܫ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܡܢܕܪܫ ܒܠܟܐ ܐܗܐ ܡܬܠܐ ܝܠܗ ܐܡܪܚ ܒܘܬ ܬܪܝ ܦܨܠ̈ܐ ܕܐܢܫ̈ܐ، ܬܪܝ ܕܘܢܝܐ ܕܥܬܝܪ̈ܐ، ܕܘܢܝܐ ܕܡܣܟܢ̈ܐ، الفقر والغنى، ܬܪܝ ܚܝܘܬܐ ܕܦܨܠ̈ܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܒܚܝܐ ܝܠܗܝ. ܐܝܢܐ ܡܢܕܪܫ ܚܕ ܡܢ ܡܬܠ̈ܐ ܐܘܦ ܝܠܗ ܡܪܚܡܢܘܬܐ ܕܐܠܗܐ، ܡܢ ܣܒܒ ܐܝܬܢ ܚܕܟܡܐ ܡܬܠ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܓܘ ܟܪܘܙܘܬܐ ܕܡܪܝ ܠܘܩܐ ܐܝܢܐ ܒܘܬ ܡܪܚܡܢܘܬܐ ܕܐܠܗܐ. ܩܕ ܐܠܗܐ ܝܠܗ ܡܪܚܡܢܐ، ܐܝܢܐ ܒܗܝ ܥܕܢܐ ܝܠܗ ܐܠܗܐ ܟܐܢܐ. ܐܢܐ ܬܪܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܟܐ ܗܘܝ ܒܪܒܪ ܓܘ ܦܘܠܚܢܐ ܕܐܠܗܐ، ܡܪܚܡܢܘܬܐ ܕܐܠܗܐ ܘܟܐܢܘܬܐ ܕܐܠܗܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܗܕܟ ܩܕ ܐܝܡܢ ܕܠܐܟܐ ܒܚܝܐ ܝܘܚ ܓܘ ܐܪܥܐ، ܘܐܝܡܢ ܕܠܐܟܐ ܐܚܢܢ ܓܪܓ ܓܫܩܚ ܘܬܚܡܢܚ ܒܐܢܫ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܐܝܟ ܕܐܢ ܐܠܗܐ ܟܐ ܬܚܡܢ ܒܝܢ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܟܐܢܘܬܐ. ܝܥܢܝ ܐܝܡܢ ܕܐܡܪܐ ܝܠܗ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܝܘܣܦ ܟܐܢܐ، ܝܘܣܦ ܝܗܘܐ ܟܐܢܐ ܛܠܝܒܐ ܕܡܪܬܝ ܡܪܝܡ. ܡܘܕܝ ܥܒܕ ܠܗ ܝܘܣܦ؟ ܡܪܐ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܐܝܡܢ ܪܓܫ ܠܗ ܩܕ ܛܥܘܢܬܐ ܗܘܐ، ܩܕ ܠܐ ܗܘܐ ܡܢܕܝ ܝܗܘܐ ܒܚܝܠܐ ܕܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܡܨܐ ܗܘܐ ܝܘܣܦ ܩܕ ܡܣܦܐ ܗܘܐ ܠܗ ܠܩܢܘܢ ܕܗܘܕܝ̈ܐ، ܪܓܡܝ ܗܘܐ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܡܪܐ ܝܘܣܦ ܟܐܢܐ ܝܗܘܐ، ܒܥܐ ܗܘܐ ܕܪܦܐ ܗܘܐ ܠܗ ܒܛܫܘܐ. ܚܪܬܐ ܐܬܐ ܠܗ ܡܠܐܟܐ ܘܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܝܗ ܠܐ. ܝܥܢܝ ܟܐܢܐ، ܝܥܢܝ ܐܝܡܢ ܕܐܚܢܢ ܟܐܢܘܬܐ ܕܐܠܗܐ ܡܦܠܚܚ ܠܗ، ܝܥܢܝ ܓܫܩܚ ܒܥܝܢܐ ܕܐܠܗܐ ܥܠ ܒܪܢܫܐ، ܐܗܐ ܝܠܗ ܟܐܢܘܬܐ ܕܐܠܗܐ. ܒܚܒܪ̈ܢܐ ܕܠܐ ܦܝܠܣܘܦܝܐ ܘܬܐܘܠܘܓܝܐ، ܒܝܕ ܚܒܪ̈ܢܐ ܡܦܪܡܢ̈ܐ ܩܐ ܕܝܢ. ܒܬ ܚܬܡܢ ܐܗܐ ܡܬܠܐ ܒܚܕܟܡܐ ܚܒܪ̈ܢܐ ܕܚܕ ܐܢܫܐ ܕܡܨܠܘܝܐ ܨܠܘܬܐ ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܩܕ ܝܠܗ ܓܘ ܣܦܪܐ ܕܡܬܠ̈ܐ. ܗܕܟܐ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܗܐ ܡܨܠܝܢܐ ܕܨܠܘܬܐ ܕܣܦܪܐ ܕܡܬܠ̈ܐ: ܡܪܐ ܬܪܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܛܠܒ ܠܝ ܡܢܘܟ، ܠܐ ܡܟܠܬ ܡܢܝ ܡܢ ܩܕܡ ܡܝܬܢ. ܒܘܚܬܢ ܘܗܡܙܡܢ ܕܓܠܢܬܐ ܡܪܚܩ ܡܢܝ. ܡܣܟܢܘܬܐ ܘܕܘܠܬܐ ܠܐ ܝܗܒܬ ܠܝ. ܡܐܟܠ ܠܝ ܠܚܡܐ ܕܡܠܐ ܠܝ. ܠܐ ܕܗܘܢ ܕܣܒܥܢ ܘܣܪܒܢ ܘܐܡܪܢ ܡܢܝ ܠܡܪܝܐ، ܘܠܐ ܗܘܝܐ ܕܗܘܢ ܡܣܟܢܐ ܘܓܢܒܢ ܘܥܒܕܢ ܫܡܐ ܕܐܠܗܐ ܫܚܝܡܐ. ܡܬܠ̈ܐ 30:8 ܗܠ 9. ܫܡܥܢ̈ܐ ܦܪ̈ܓܢܐ ܚܒܝܒ̈ܐ، ܐܠܐ ܒܐܬܝܐ ܝܘܚ ܠܚܘܬܡܐ ܕܐܗܐ ܟܪܘܙܘܬܐ، ܝܢ ܕܐܗܐ ܡܢܗܪܬܐ ܕܐܗܐ ܡܬܠܐ ܒܘܬ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܠܘܩܐ، ܩܐ ܐܢܫܐ ܥܬܝܪܐ ܠܥܙܪ. ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ، ܐܗܐ ܡܬܠܐ ܐܚܟܝ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܠܘܩܐ ܡܕܟܘܪܐ ܝܠܗ، الأناجيل إزائية، ܡܬܝ ܘܡܪܩܘܣ ܠܐ ܝܢܐ ܡܕܟܘܪܐ. ܫܡܥܢ̈ܐ ܦܪ̈ܓܢܐ ܚܒܝܒ̈ܐ، ܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܪܒܐ ܩܐ ܣܢܕܬܘܟܘܢ، ܗܝܪܬܘܟܘܢ، ܡܫܡܥܬܘܟܘܢ ܠܚܒܪܐ ܕܐܠܗܐ ܩܕ ܥܒܪ ܕܟܪ ܚܒܪܐ ܕܐܠܗܐ ܓܘ ܚܝܘܬܢ ܝܘܡܝܬܐ. ܡܪܝܐ ܒܪܟ ܠܘܟܘܢ.